John Wesley a dhallathas pregoth. Hwi yw peghadoryon! Haleluya! Res yw dhywgh kavos edrek a'gas peghosow. Amen. Wel, my a wor. Yn 1776 y feu genys Humphry Davy. Ev a dhismygas an lugarn, hag otta Humphry. Ha, maw hweg, pyth eus genes? Trist ov vy, marow yw an lugarn. Soweth, drog yw genev y glewes. A ny yll'ta y enowi ragov? Ny allav vy. Nyns eus tan genev. Boo hoo. Trist ov vy. Ny vern. Gwell, gwell henna. Yn 1805 y teuth nowodhow dhe Pennsans a-dro dhe Arlodh Nelson. Mernans Nelson! Yn 1835 y feu drehevys Eglos Sen Maria, mes ny yllir demedhi ynni. Res yw dhe bubonan mos bys Eglosvadern dhe dhemedhi. A vynn'ta ow demedhi? Mynnav. Mari, ha hwi a vynn demedhi? Wel, ny yllowgh hwi demedhi. Res yw mos yn kerdh dhe Eglosvadern. Hag ow throos orth ow fystiga. Boo hoo. Mes yn 1837. A guv kolon, y hyllir demedhi lemmyn yn Pennsans. Ass yw henna bryntin! Mari, ni a yll demedhi yn Pennsans. Rag henna, bos dhe'n Arlodh grassyans! Penn oll ow pasti yn yows. Dydh da, a allav vy dha weres? Gyllydh. My a vynn kavos bara, mar pleg. Pyth yw? Pasti. A wra ev densel? Na wra, hwi a yll y dhensel. Yn gwir? Pasti, yn gwir. Helo, hwi dhe. Dowlorys yn Pont, Belen, Belen. Ow dens! Prag? Wel, hemm yw pasti. Hi a veu y'n fenester 5 bledhen. Ro dhymm torth bara, mar pleg. Meur ras. Pygemmys? Dell hevel, ny wra pastis seweni. Yth esa an vorladron yn Pennsans, mes y teuth ha bos negys henna. Dydh da, sos, fatla genes? Yn poynt da, meur ras dhis. Nyns yw negys da, da mann. Re uskis yw an gorholyon tan nowydh. Ny yllyn ni aga hachya. My a wor, res yw dhyn ni gul neppyth ken. Pyth? Jowan, pyth eus genes y'n sagh na? Penn an keth yn Spayn, gans ow konter ow rugbi. Yma le yn rugbi, yw gogow bos fothys, dhe gregi a-ugh an gorholyon nowydh. Gasa gwitha. Ow tensel, kath. Best ken, sa! Pyth yw manen? Gorta pols, yma tybyans dhymm a wari nowydh, moy salow ages bos morlader. Ni a yll y elwel rugbi! Po neppyth a'n par na! Hag ytho y teuth Pennsans, yth esa Pennsans nowydh. An Poll Neuvya Jubilee? Pub a yll seksi lan? An klavji? An prow asken? Plegys kynsa? Gool Jowan?